Konyak pulang ngao ja me ipu a. Hipak ja me, kahta nyi, Jailok hei Naoman she mene ngohyangki she inang. Jailok a jaiyongpa üne Naoman a naolipa she ngohyangki. Imni jemyange yansheng üyong ja lingyangki. Imni-e hatüo yansheng a wipa ümeng hei wongpong hipak peiwante hei jonlak she tüm. Tüo yansheng lingpu shoyang phei me mo üyong ja ngoh. Üne tüo nyih imni-e ching nyoilak nyoijing tamyangki. Jailok a jaiyongpa khei, i a wangdang me nyoilak, üne Naoman a kahtok me nyoilak she tümyangki. Imni-e lingpu hatüo yansheng a wipa yo me ngohlak khei, ite tüopha she Naoman-e Jailok te tong. Tüote Jailok-e hüke i, wipa peiwante, mo üyong ngohwante, hüyange wongpong üyong hipak me hei tüopa yansheng a keplak she iyangki. Hatüo iyang phei me Jailok i ngohlak nyoi wangdang te onglak jingne yayong. Aope Jailok wangdang te onge lam me ngoh, iye yansheng wüng jai. Jailok-e hatüo yansheng wüng jaiyange, yeonge mok, wipalan pei Naoman pongnangpu yang she taiye i phette yi. I ngoiyange Naoman te tong, nange hangne yansheng keppu shi, wipalan peipu hüya hanghi she tong. Naoman-e Jailok te hüke jane yi, ojei, yansheng hangke nang ya she kepe nyüoki. Hatüo jaiyange Jailok yeonge mongshih, üne hatüopa yansheng yahyange wangdang te onge mah. Tüo nyih me wange aope Jailok-e yansheng wangdang me kep, tüowante kahtok me ngohpu üshei nyamnang. Jailok-e hatüo yansheng a waikei wante kahtok nyi te kepnang she inang. Hatüo Jailok-e keppu yansheng a tenyih teman-e wangkhongpu te inang.